ओ काका, लो सालो नी काका, देर वई री। काई कहियो बेटा? अरे काकी, काका नोदी रो मु, ट्रैक्टर लेन जाई रो मु खेते, क्या है अभी? अरे बेटा, अभी तो कहिया कि मु जाई रो खेते, जाई रो खेते, जाई रो कहीं ना, के दुकान बेटा सेठ बारवा, एक बार तलाश कर लीजे जाई ने। क्या सेठ बारवा, हमल्या कने? ओ हो, वाह, जाई रो मु, वाह। यो टोपलो तो उकेड़ा फेंक्यो, ये वई रे माका बन बन कर रहा है घर आके ने। ओ लोका लाखी दे, नारिया में आवे वही वही ने काली काली टोपला में भर दून फेंक्यो। चलो वाह, जाई रो मु, ट्रैक्टर लेन जाऊं, फिर वणाने काका ने ले जाऊंगा मैं। आज कई दुकान रो सामान लाऊं के कई बात है यार, दुकान रो सामान भी लाणो ने, जाणो यार, सामान खत्म हो गयो मारे दुकान रो ने। कई करूं, ट्रैक्टर वाला को तो ट्राली ले आई देगा तो आई थी सामान भी ले जाऊं बोरिया ने, वे थी किराना सामान ने नानो मोटो ले आऊंगा सब। कड़े आदमी ले जाना पड़ेगा अंडे यार, वो 200 रुपया दई ने, दानकी करी ने। करे दिनु, क्या जाई रो, मारे अंडे साले कई जा रे? अरे सेठ बा, आई तो जातो हूँ, पर आज उन्हें अंडे जाई रो नी, ट्रैक्टर वाला अंडे, खेत उतारनो ना, हंकाड़नो ने, यो करनो यार, आपरे भी आज जाई रो, ट्रैक्टर जाई रो, बात भी थी। कई बात है, आज आयो के मुहूर्त हांकवा रो? वाह, वाह, कई बात नी, आज हांकी देगा तो आपणे काले सालांगा, ट्रैक्टर मणी रोज लांगा, तो आज तो नवरे मलेंगा, तो काले सालांगा आपणे, मारे अंडे साल जे। अरे सेठ बा, थाक बात है ना थोड़ी, आऊंगा, आऊंगा, बिल्कुल आऊंगा। मु तो कई थने ले जाऊं, दूसरा कई मलक है, पर कई व्यवस्थित आदमी चाहिए आपणा ने, ईमानदार। वाह, आज मु ट्रैक्टर ते हंकाड़ दूं, काले सालांगा आपणे। कई बात है, आयो कोनी यार। आराम कर, आराम से तो, रुंगड़ा भाई जा, आई जागा तो। हाँ, सड़ जा, सड़ जा, ऊपर में भाई जा। ओ, शाबाश। ये, सड़ जा, सड़ जा, सड़ जा। चल मेरे शेर, अब चलते हैं खेत में। चलो, चलो, चलो। जय श्री गणेश। अरे छमका छमका चाले रे चाले, चालो रे चालो। ए, स्टार्ट करूंगा। ठर्र, ठर्र, ठर्र। चल मेरे घोड़े। हाँ, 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 कई हवा चल रही यार। अरे बा कन क्या मलेगा यार, दुकान पे मलेगा? जाइन देखना पड़ेगा यार, ले जाऊंगा वणा घड़ी ने। ओ, बंडल हलन ले जाऊंगा, आराम से बीड़ी पाऊंगा मस्त। हेलो, अरे सेठ बा, वे है के, काका है के आपरे दुकान पे? हाँ, तो वणा ने आई मेल दो यार, गोयराड़ी, आई टेम्पो पड़ी यार, आपरे दुकान आड़ी नी आई रू ट्रैक्टर मारू। आई गोयराड़ी लिकरूं मु। हाँ, रेत खाली वई के ट्रैक्टर पड़ी वेगा। तो आई मेल दो वणा ने फटाफट, है ने? आई मेल दो, इंतजार कर रो, फिर जावा खेते। फटाफट मेलो, फटाफट। ने हाँ, एक बंडल माची दे जो यार, एक वणा बा ने दे, मारे सही जगह ने बारे देना है, है ने? दे जो फटाफट। अरे हाँ, हाँ, आपरे भी शुरू पेला वाला राख दूंगा, फिर आपरे कई गुवारी बड़ी है, तो हलन सालन दूंगा वणी में, है ने? अरे हांकी ना आऊंगा, टेंशन मत लो। अरे बेफिकर रो यार। अरे हाँ यार, मैं रेत खाली वई री यार, ट्रैक्टर पड़े, जाम लागी रहा है। गोरे गोरे निकल जाऊं फटाफट, भाई जा तो बा। लो काका, सालो यार, फटाफट, थाके घर गयो तो ने, क्या बेटा थे तो ने दुकान पे जाई ने। ए, मु तो हवेरो सेठ बार में बैठो, मैं कीधु ट्रैक्टर आई आवेगा तो आई साला बंडल माची, फेर फोन आयो के मु तो वहां बुलाई रो। वाह, फेर न्या आई गयो पाटी दई ने। वाह, सालो, सालो, देर वई री यार, आखिर आणू फिर मोड़ू है, मारे काम भी है दूसरू। बाकी भाई जाजो गाटा पकड़ी ने हो, ढचका ढची के फेंकाई मत जाजो। अरे सालोन दे तू तो, कट नी पड़ू मु तो, हाँ, पकड़ी ने बैठो हूँ ठामपुर। हो, सालोन दे, बनापुर सालोन दे, भले कई बात नी। का बा, रोटी खाया? ओ, खाया रोटी तो, बाटिया पड़ी थी रात री तो, बापी थी, खाई गयो मु तो, दाल नार ना खाया रोटी में। अरे खानी पड़े यार रोटी तो, हवेरे पहले मेरे तो कहीं ना रोटी खाधी ने खाधी तो। थे खाई ली क्या बड़े रोटी? अरे, मु तो नाश्ता कर आयो धापी ने, पोया ने, होया ने सब भैया। रोटी खावांगा आपणे धने। हाँ, चाय ने, नाश्ता ने, पोया ने सब साले आपणे, टोस ने, होस ने, अरे, मारे तो वही काम कंप्लीट। आहा, का मस्त हवा चाल री यार, एक नंबर यार, चालो ने बन्नाबट। हवा में थे मत उड़ी जाजो, बाकी पकड़ी ने राख जो, हाँ। ओहो, मेरे देश की धरती, सोना उगले, उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती। हो, हो, हो। ट्रैक्टर सलावो यार, एक नंबर सलाड़ा है यार गाड़ी ट्रैक्टर यार। अरे, साधन री कई है कि वगत राखनी पड़े यार, ऐसा ऐसा थोड़ी साले, मु दूसरा कने दऊं कोनी। मुज सलाणू वेस्ते, हाँ, आज देखो, आज रो आज नयू नयू लागी रू, लागी रू कि नी लागी रू? अरे वेस्ते राखा, दूसरा ने दा न्यू तोड़ फोड़ कर दे, खाड़ा ने खबड़ा ने कहीं देखे, कुदार दे पाटा ने पुटा ने सब। तांगड़ा ने कई है के वेस्ते राखणा पड़े, हाँ, वेस्ते तांगड़ा रे काम हऊ करे यार। कतरा बीघा खेत है आपरे? अरे खेत तो आपरे भाई जी कन था 10 बीघा, मैं दो भाई तो कई है के अलग अलग दिया तो फेर 5-5 बीघा पांती आई। अच्छा, अच्छा, हाँ, योज है यार, अबे कई ज्यादा जमीन लेवा ना, अबे के लेवा कई यार, लाखों में जाई रही है जमीना तो अबे। मारे दादाजी वे अबे 3-4 वीघा बेच दी थी, 1000 रुपया वीघा में गई, पहला सस्ता जमाना था। हाँ, अबे कई है कि महंगाई वालो घणो हो गयो यार, पेला धन दानकी कम थी, अब धन दानकी मलक होई गई, महंगाई वालो मलक होई गयो, अब कई करो यार। अरे, अरे, टेकड़ो आई गयो, टेकड़ो आई गयो, ब्रेक लगाओ, ब्रेक। गयो, गयो, लिकरी गयो, लिकरी गयो। अरे, मु सब सलाड़ रोज, मन सब नगे, क्यां थी कई भरे जा, कई है आई जा अचानक। आपणे पेला थी कई है कि वणी हिसाब थी सलाड़ा। कसु काढ़ियो धीरे थी टेकड़ा ने। टेकड़ा कई, अरे मार में कई है कि रोजड़ा ही घणा आई रहा। रोजड़ा रो ध्यान राखणो पड़े, अचानक दौड़ता तका कई है कि भड़की जा, गाड़िया रे नाड़ा रे भड़की जा। तो व्यवस्थित ध्यान राखणो पड़े, हामे भी ध्यान राखो ने अगल बगल भी ध्यान राखो, क्यां थी कई जानवर आई रो। अरे गाना उड़ो है, कई टेप हेप लगाड़ो यार, अणी में कई लड़े नहीं लगे, टाइम पास कस तर वे। अरे लगाड़ू यार, बक्सा छत हत भी लगाड़ू है, बक्सा लगाड़ू यार। अबार कई है कि इस तरह मेली राख्या, आर्डर दई राख्यो बक्सा रो, पर टेम नी मली री लगाड़ा रो। वाह यार, मजो है यार, हैं? माजो कई, मेहनत है यार, तांगड़ो है तो सलाड़नो तो पड़ेगा यार। हाँ, हाँ, सही बात है, सही है, बिल्कुल सही बात कीदी है। पाणी कई कर रो, पाणी छांटा आवा लाग्या का नी? अरे, सालतो रहे तो, थोड़ी देर आवे ने, थोड़ी देर जावे ने, कई करो अबे, वजा काम। यो देखो, अतरी देर आयो ने रुकी गयो। काई बा नी आया थाका दोस्त, हंडे नी आया के लेन लाता वणा ने? अरे, वांज बैठा था दुकान पे वी, हाँ, इंतजार करे, दन भर वांज रे वणा रो तो हे के यार, आराम ती मजो है वणा रो तो। अच्छा, अच्छा, अच्छा। टपरिया करे, सेठ बा न दोई बेटा रे न टपरिया करता रहे, और कई? हाँ, सेठ बा का बंडल लाया, भूल्या तो नहीं क्या? अरे, का नी भूलियो, लायो, पेला यां से तो पेला मेली में। चलो, ठीक है। आई गयो, आई गयो, योज खेत आपणो। हाँ, योज, न्याय ती लाखो। हो। चलो, उतरो तो सही थे। रुक जाए, ओ, कूदी रो हूँ। ये नीचे कर दूँ ने फिर चालू करूँ। बाजू, बाजू, ट्रैक्टर आगे, बाजू, बाजू, अबे फटाफट। अरे, बजोगे, पंजाब बजोगे, वजन लागेगा, हव हंकागा। अरे, बो तो थाकी मरजी, नहीं बो तो ही हांक दूँ, तो बढ़िया हाड़ी ती, मशीन ती, जोत दूंगा ट्रैक्टर ती के। अरे भाई, जाऊँ, हूँ एकलो बैठो बैठो कई करूँगा। हो, सालोन दो, दबई ने सालोन दो। बाकी पकड़ी ने बीजो, हाँ, नहीं तो पंजा ना वीस में आई जाओगा। अरे, पकड़ लीदो, सालोन दो, सालोन दो। टेम देखी लीजो घड़ी में। हाँ, अबा तो 11 बजी री, सालोन दो बे, बन्ना बोर्ड। कस्तर, कस्तर गए आखिर वो, बढ़िया साल रो के? अरे, एक नंबर साली रो यार, अरे, मने पेला नगेन ती यार, एक नंबर साली रो, सालोन दो सूद, बन्ना बोर्ड। अरे, थाको ट्रैक्टर, अणी ट्रैक्टर ती कई है कि आको खेत खोल दूंगा। ने अबर के थाके कई भी वावगो नी, तो सोयाबीन वावगो, सोयाबीन ज्यादा पाकेगा, देखजो। अरे, अणी ट्रैक्टर ती कई है कि मूं तो कहूं कोनी, पर गाम में भी है असो ट्रैक्टर तो। पर वो असो हांके कई, ट्रैक्टर ट्रैक्टर को फरक नहीं है, पर कई है कि हांकवा वारो ड्राइवर सही वेणो चाहिए। हाँ, सही साट वे नी, तो सही साट काम वे। हाँ यार, 1 लाख रुपया री बात कीदी यार, या बात मारे आसे आई। ट्रैक्टर कसो भी लेवो, पर कई है के हांकवा वारो सही वे नी, तो सही साट काम वे, नी तो न्यू दौड़ता फरे। अबे थे देखी रा है, था खेत में देख लो, ये हाल एकज बरा मण आई, ने देख लो, कसो बढ़िया खुली गयो। सही बात है यार, बिल्कुल सही बात। मैं ड्राइवर राखवा रो काम नी करूँ मैं तो। आपणे घर रो है, तो आपणे घर घर कर ला, ने भाड़ू मले तो मूं जाऊँ, दूसरा कने नी मेलूँ। कां तो यार, तांगड़ा वगाड़ दे यार आदमी। अने भाई, आपणा ने आई रू है, तो फेर आपणे सलाड़ो क्या? दूसरा का तो आपणे खुद अलग अलग पाया दा फेर दूसरा ने। सही बात है। अबे कई है, आज हकाम को कर लूँ, काले सेठ बा रे हंडे बाजार जाणू, काले हाट है तो वणा रे सामान लाणो किराना रो। हाँ, कीदू है का नी? हाँ, कीदू के तने सालनू है हंडे, कीदू मने। सेठ बा कई है कि आपणा वारा आदमी है, कई है कि वणा रो वी के तो करनू पड़े यार। हाँ, टेम ती पैसा दे वी, तो भी वणा रे केणू पड़े। अब काले भाड़ू तो वी दई देगा, हाँ, जावे में भाड़ू दई देगा। सही बात है, सही बात है। तेरे सालो के काले, सालांगा के बाजार? अरे बिल्कुल, सेठ बा कीदू, जाणू पड़ेगा यार।